Dat is dat Watt, heel wat Besünners. Dorüm word dat as Nationalpark bewohrt un is sogor as Weltnaturerbe uttekent. Dor achtern to'n Bispeel sehn wi Noordsee-Urlaubers an 't Water. Se leven dor binanner mit groot Deren as Seehunnen, Rubben un Swienswalen. Se hebben sük besünners goot an dat ruug Leven hier in 't Norden anpasst. Denn dat Watt is in groot Berieken noch wild un dorüm is dat för all stuur, dor to leven. Wildnis, Weltnaturerbe, mitten in Europa? Glattweg nargens up de Welt is dat Watt so groot as hier un geiht van Holland över Düütschland bit hen na Dänemark. Un üm dat eenzigartige Watt heel un dall to beleven, müssen wi egentlich dat Water bisiet schuven. Un worüm? De Noordsee deit uns de Gefallen, elke Dag tweemal bi Ebbe. Dat is nich bloot för uns wat heel Besünners, man ok för all annern, de sük för dat verborgen Leven in 't Watt interesseren. Hunnerte Oorden van Wurms, Sniggen, Mussels, Dwarslopers un Algen. Eenmalig un heel wat Besünners. Bold nargens anners up de Eer gifft dat so vööl Deren as hier in 'n Schlick. Un well sük Tiet nimmt un genau henkiekt un weet, wor man söken mutt, de finnt ok wat Leckers. För 10 Millionen heel bestimmte Treckvögels is dat, wat dat Watt to beden hett, van besünner Bedüden. Ok Wattvögels as de Knutten weern up de lang Reis van de Arktis bit na Afrika, sünner Freten ut dat Watt, kumplett upsmeten. Hier futtern se sük Fett för de nächst poor dusend Kilometers an. Dorüm is dat Watt för all de Deren up de Welt so wichtig. Ok en heel Bült anner Deren können sük hier verhalen. All Johr weer können sük de Urlaubers hier nett so verhalen un verpuusten. Dat leeg Water un de Prielen sünd de passend Kinnerstuuv för de jungen Fischken ut de Noordsee. Se können hier freten un schulen. Tominnst meestens. De smiet ji aver weer torügg. Of un an gifft dat Skandal üm de beste Stee. Aver dat Watt höört nüms. He deit, wat he will. Dat Water geiht un kummt. He lett sogor Sandplatten wannern un Prielen hör Loop verännern, so as dat in en Wildnis wesen sall. All mitnanner sünd hier bloot up Visiet. Un wenn dat uplopende Water kummt, denn geiht allens weer sien Wegen. Elk geiht dorhen torügg, wo man dat Hoochwater överdüren kann. Un wacht. Nu word dat sacht. Na ja, nich alltiet un överall. Glückelk laten de meest Wattbesökers de wiet Landschop in Free un laten sük wat to goot doon, för sük un de anner Bewohners. So sall dat ok wesen in dat Weltnaturerbe un Nationalpark. Man wiel nich all Lüüd weten, wo de Grenzen in de Schutzzone verlopen, is dat sinnig, dat dor eenfach hentoschrieven. Denn well will al per Malheur up wat drup pedden, wat noch en wunnerbor Leven vör sük hett? Dat Watt lett uns mit dit wunnerbor Spektakel dorbi wesen. Up uns Eer is dat eenmalig, dat dat so en mannigfaltigen, groten un in sien egen Natur bestahn Ökosystem gifft, wat de UNESCO to 't Weltnaturerbe utropen hett. Dat liggt in uns all Verantwoorden, in Düütschland, Dänemark un Holland up dit uptopassen un för uns Kinner un Enkelkinner to bewohren.